Dini olening masi mojang sikhlaihi kharmin labuhi phaiboba. Boni sgang thaoha khrip khebo juthai thiladu. Dinini kharmin jabukha sgang sgang ha aju adai khna riyaba. Odebani khrip khebo thiladu. Gajai jakhade nisi hamya comment ribani baslai sainthi riha ane. Ole thikhani ang hamsi hamjaolanang. Thikhala kharmin jabukha sainsi khali masi maokhusa ode masi jingaloma dongbani. Bosi magin best lugu ne. Bosi phadain dang re thidu. Phadain dang baha yawai thailai re ne. Saosi ne saosi, saosi ne saosi. Je khali maokhusa ne dangma galai re, o khali jingaloma sainjro yasani haduha ning thireni. Ai lugu sainjro makha tha hangnang. Thihi haba garhi phaila reni. Ode je khali jingaloma ne dangma galai re, o khali de horja sijasi dangbo reni. Maokhusa, dei tha lugu horja kha thikhabo jingaloma thireni. Ai, nan waimu nangba ning ani yahon ha torch light dong da. Ang birphalangnang, light janari phalangnang. Ning yahon yahon thangphalang. Maokhusa bo yahon yahon phaire thidu. Nalai bo ole phaire muni. Sainsi khali na jakha? Olening jingalomani yahon yahon birhi birhi phaiba muni. Maokhusa bo masi jiwari dongba thiduthi. Oraha birsing langjaokhani. Birsing langjaobala jingalomala thanglakha. Maokhusa thaolakha. Baigo phiyakha. Ode nokhanahi bo jiwari ha jilingmani mi buthu akhai reni. Sgang thaoha misai jiling phaire thidu. Misai khe thireni maokhusa. Ai lugu, khnasang. Misai naji. Maokhusa thibureni. Ang khe erani phrang khaikho ning jila. Ode misai thibureni. Ang jibo jiya, khaikho bo khaikhoya. Olening daomser phaibureni. Daomser khe olening thibureni. Daomser bo olening thibureni. Ang khaibo khaikhoya jibo jiya. Ode olening khorkos phaibureni. Khorkos khebo thibureni. Khorkos bo thibureni. Ang khaikhobo khaikhoya jibo jiya. Mi dongbasi jilingmani akhai yaba khe ole thihi sani remuni maokhusa. Thikhabo saoksibo bo maokhusa khe khaikhoya jibo jiyani. Ode yahon ha misi phaikha thiduthi, misi phaibala bo misi khe nuhi maokhusa thikhane. Ai lugu, ang khe erani phrang khaibo khaikho jibo jilani. Ole khnabala misila gabangning khajalakha thidu. Bo maokhusa khe bo jiwarini phrang khaikhokhane. Khaikhobala maokhusala gabangning hamjaolakha thidu. Ode khaikhohi misi jimani jabala maokhusa thikhane. Ai, ning duha ning jiya makhana? Angla letra sthi kesa ani saoni ji raingrikho ole thikha se thaoma thi. Misibo baolareni, dei jadu. Ode misi khe maokhusa thireni. Ai lugu, ang khe saingraoyaba phrengsang ning jiba thaoya mase. Ole thihi misi khe sani reni. Misibo saingraoyaba habo khe dengre thidu. Ode bo gabaha ning waling dongbani. Barsibbaha wa lep japhaikhaning maokhusabo bo waha birkhumani sesta khlaireni. Bo khe nuhi misi thibukhani. Ai, ningla khaiba jabani kho? Ode maokhusa thibureni, nan khaima, ang ani saoni ji raingribasthi, ning jiba thaoya jama, obani. O, dei jadu. Misibo ole thireni. Ode olening barsibbaha wa lep lep phaphaikhani maokhusa dongyabaha, ode maokhusa bo waha thanglakha thidu, khailangkha. Misila naima ma, thaolakhani. Bo misibo khailangjaobala hamsi khlaihi baothaikhani, na khlainangkho baokhani. Ode sainsi khali, saosi masainjik bajarni phrang jikhangra horhi phaiduni. Ode bo masainjik khe bo misi sikringkha thiduthi, sikringbala bo masainjikla khaikha, jikhangra dangkhlaihi. Bo jikhangra ha naphlam dongba thiduthi. Bo naphlam khe misi nakhlaikha, bo naphlam khe saoha huphlelakhane. Odehe bo maokhusa buthu dongyaba ha nakhlaikha, thibalai jahi bukhu sasihe a thihi dongkhane. Misi thibalai jahi thuhi dongbala, bo maokhusa buthu bo phaikhane. Maokhusa buthu thilaiduni. Ko misi thikha, misi thikha, misi thikha naisang. Odehe sgang ha jiwari haklai singyaba, bo misi suguyaba ora thangduni. Odehe boni buthune sainthiduni, ko ibu ning angkhe jini phrang khaikhoyaba, angkhe phrengyaba gibirlai, ang thugiba lon lakhai bude thihi minilaiduni. Bo maokhusa sgang ha misi jini phrang khaikhoyaba rukung ha thangdada misi khu a sasi dongyaba ha, ne jila jila, ani athai phi jila thiduni. Odehe yahon ha bo maokhusa boni bokhro khe jaosing hakha thiduthi, ne ani bokhro khe jila thihi. Ole jaosing habala bo misila waikhrip hakha thidu. Ode maokhusani buthu khaithar langkhani. Kharmin la eraha ning jamkha, jadu na jaya, ang wainsungbasi sainthilaba. Ani hala ajubo girikha, adaibo girikha, kharmin sainthiginbo girikha. Nathimadu, dini wainsu haba, bo khe nisi khrip nebo sainthi haba. Ode ani kharmin gajai jakhala nisi comment ha hamsi mojangsi khlaihi sainthi hori. Ang duhabo thiladu, hamya comment ribani baslai bo kharmin jayayaba khe, oraha gajai jadu, bo khe ane sainthi riha. Ang khainsuladu nisi khrip khebo. Ani video khe khraoraobo nunaidu, ansaraobo nunaidu, nagarao, malarao, hangyarao, hangyajikrao khrip nunaidu. Nisi bo kharmin khe hamjaokhala like khlaiha, ode share bo khlaiha, laibo nuthing, hamjaothing. So, juthai.